Jandira. Bo oja mundu ku bo oja sin. Si bu ka sibi ke ku na fasi. Bu kume son bu ba kamba bu dita, i ka 3 ora ku ta entra, ku ta bai jinástika? I sai ja 2 i meia. Eh? So pa ta kordau inda pa kunsa sibi kuma aos i dia ku din te jinástika. Es i bu kumpanheru ku sai ja ba skola. Pero pertu mi banan. Be, nha kartera. Chambu! Chambu! Nha kartera. Kal kartera? Nha kartera. Kal kartera? Nha kartera. Anta bin entregan kartera. Nha kartera, Chambu. Ta bon ku jubi ba propi. Chambu. Nta mi kartera. Chambu! Bin pasa mi nha kartera. Buska bu kartera bo, pabia N ka chiga di oja kartera. Chambu! N fala, jubi la na kuartu, jubi la sapatu. Chambu! Nha kartera. Jubi la na sapatu, jubi si ka fika na kama. Chambu, bin pasa mi nha kartera. Ami si na pui kartera. Tudu ba ta xatia algin, ora ku ba na yanda ku kusa, ku bin ba ta fala kuma pa jinti buska kartera. Ami ki machu, abo minjer li, ami ki kasau li. N fala, jubi la na kuartu, jubi la sapatu. Chambu, nha kartera. Jubi la na sapatu, jubi si ka fika na kama. Ora ku pirdi ku bu kusa, bu ka ta sibi, ora ku ba bibi ku bu binhu na bar bu fika kartera, ku ba ta punta di la, pabia bu ka ta sibi nada. Abo minjer, ami ki kasau. Nha kartera. Es i ka kartera? Es. Bu ta sukundi kartera, bu ka sibi nde ku sukundi nel. O, ami ki bu ladron. Es i pa kiston di seguransa. Pa kiston di seguransa. Kiston di seguransa. Ntindi o nau? Bom dia. Sim, sim, bom dia. Secretária? Sin. Kuma? Tudo bem. Kuma di kurpu? Tudo bem. DG sta li? Sin, sin, i sta. Es ospri na punta ba del, N bin pa punta del. Nomi? Celina. Senhor diretor. Sin. I ten un senhora ki sta li, kuma i misti papia ku bo. I choma? Celina. Celina? Sin. Falal pa i entra. Obrigada. Sin. DG. Bom dia. Diga. Oi, oi. Pode estar à vontade. Licença. Oi, bom dia. Tudo bem, lindinha? Sim, tudo bem. Como é que está? Bem, assim. Olha, uma mudança, não é? Está tudo bem? Sim, está tudo bem. Ta bon. Es i nha amiga Isa ki N ta falau agora. Ah, dona Isa, como é que está? Está tudo bem? Kuma ku sta? Está tudo bem? Tudo bem. Sim, sim. Senta lá. OK, DG. Com licença. Nau, nau. Ah, é, na saída. Está à vontade, é? Está à vontade. No sta juntu. OK. OK. Kuma ku sta? Ai, N sta diritu. Sta diritu. Kuma ki sta? Tudo bem. Não há problema nada. Normal. Kantu tempu, pá? Juru, ne? Esteve de viagem. Sin, ku kuza la, rapaz la falan. Bu rapaz la. N bai ba te Xina. N bai ba te Xina. Kuma ku viajen kuri? Kuri, grasas a Deus, ben. I kuri, grasas a Deus. Ki kau ku mi fala pa bo muda? Kau ku mi fala bo? Sin, sin, N ocha, N ocha kau. Ma e pidin avansu. E pidin avansu di 6 mezes. Kada mes ta kusta 75 mil. Pur kada? Kada mes. Kuma ki kuartu, kaza sta? Kaza sta ben. I tene tres dormitoriu, dus kazas di banhu, dus sala, dispensa, kuzinha. I konfortavel, sta ben. Bu gosta? Ya, N gosta di kau. Ami gosta pa bo, eh? Logu na 6 mes ta fika la 400 i kualker koiza. 400 i tal, asin. N pudi dau 500 mil i tal. 500 kontu i tal. Pa bu ba levanta amanha, ke? OK, ka ten problema. Sta son. Ai, N sta son, ka ten problema. Sta na kasa, ne? Tá em casa, em casa não é. OK. Deskulpa, dan bu numru telefoni. Sinhor, nau. Nau, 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 pera ai, pera ai, pera ai, pera ai. Dan so bu numru telefoni. Sinhor, ku fasi kila? Nau, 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 pera ai, ami diretor jeral. Ma es i nha amiga. Ami diretor jeral, dan numru telefoni, N falau. Es i nha amiga. Oh, amiga ke, abo i garandi, ami garandi. Dan numru telefoni. Ose ke na fala, nau, pera ai. Ku respetu ke N tene pa bo, tene respetu pa mi, pelu menus, ta kila? Un diretor jeral. Ami un diretor jeral, diretor jeral. Kal ku numru? 663 663 1870. 1870. Sin. Chiga li, chiga li. Ah, bu sta bunita, eh? Bela, bunita, eh? Ben, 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 ben. Sin, ta bon. Nha amiga na chiga gosi. Mas, pois, serenadi. N pensa kuma di tardi, prepara un kamaron. Kamaron. N na pasa la. Eh? I sta bon. Depende bu dinheru pa sai. Ma anta ten bu amiga, pabia fui pa sala. Eh? Ta bon. Nha amiga, ne? Ta bon, ta bon. Ta bon. Ta bon. N pensa, bo ta bai, dipus N na bin la. I sta bon, no na pera. Eh? No na pera. No na pera. Ami ku Isa, no na pera. Ah, sta bon. Bo? Bo no bai? No bai, ni. Ta bon, ta bon, ta bon. Ok. No bai. Ndira. Sin, fidju. Ba ta tira liña, bo. Sta ben. Ma, un tira txiu. El ki na rodia sin. Rudi. DG. I kuma? I kuma? Son sin, nau. Tudu ki mininus. Tudu N na toma. I ke? Mbe, tudu dus N na toma. Tudu dus. Toma. DG, li ke ka ta fiau. Mbe, li kin ka ta fiau, nin bokadu. Pa kila, N ta subi kaza di banhu, N ka pirdi tempu. Vida i viajen. Vida i viajen. DG. Pirdi tempu ka ten. DG. Oja mi. Ami, N misti sedu suma bo. Bo inda bisa sin. Abo na lisei. Abo. Fiansa, ami i abo. Abo, N fiau te N ka sibi na nunde propi ku N pudi falau. N ka fia nha kabesa. Ami N ka fia nha kabesa, ami. Ke arte ku bu ta fasi. I ke ku bu pensa. Ja, pa, pa, pa. I ke? Jubi, un dos dias. Usa na bas. Bu na bai na kin ki karu emprezárius. Sin, sin. Kin ke tene titulu pa lavanta. Sin. Bu ta, diskulpa, bu ta na bas ke. Sin, sin. Bu persentajen. Bu ntindi? Sin. Bu ta ese titulu, N ta movimenta. Ka tene problema. Kila fika avontadi. Nta N na sai gosi, N na ba trata del. Pabia no lembra di Lufna, ki emprezáriu di kusa la. Voilà. Ku Ruti, emprezáriu tambi, kil omi di kor. N na ba oja kila gosi. Não só, não só. Oja ke kusa la. Kuma? Ngua Fande. Sin, sin. Jubi Ngua Fande. Bu jubi emprezária, mas emprezária, kuma ke txomal, txomal ki N na lembra. Dona Guida. Voilà. Ta ben. N na ba trata des gosi. Trata del. Ok, ok. Trata del. Sta bon, DG. Jubi, ami. Kualker kusa liga. Ami, fasi di konta kuma nha nsinga bon. I ami. Dipus ami N tene manera. Nau, pera, pera, dixa N falau ke ku N na falau. Si bu fasi es kusas sin, tudu kuri ben, N na ranjau un 25 pa bo. Nau, pa, DG. Pa nha mistida, ki bu mistida. DG, sta avontadi, N na movimenta asin tudu, mas tudu aos. Sta avontadi. Entra en kontaktu ku elis. Ka tene problema. Ta bon. DG, sta avontadi. Jubi, ami, fasi di konta, abo i ami nan sin. Bon dia. Sin, bon dia. Sin. Kuma ku bu sta? Tudu ben. Sin. Ok, obrigadu. Kuma? Ale, ale. Kuma di sirbis? Ale. N bin ba mandu di diretor Kaseke. I manda-n, bo tene ba ja dialogu. Sin, sobre kusas di titulu. Sin, el ki fala ba pa N bin ba, pa N pudi bin ba, pa negosia ku bo ba. Na verdade, esi algu ku N staba afrontadu ku e situason. Sin. Apezar Deus bin juda i manda. Pera N konfirma ku algu. Ok. Sta bon. Alô? Sin. Sin, sin, i ami, i ami. Diretor Kaseke? Sin. Sin, i bin un algin kuma abo ku mandal. Nau, ami ki mandal, ami ki mandal. Pa N fitxa tudu negosiu ku el? Konfiantemente. Anta ka tene problema, sta bon. Nau, ka tene problema. Ta ben, ta ben. Ok, obrigadu. Yo, txau, txau. Presizamenti, suma ke no na fala di negosiu. Gosi N misti bu fala-n mais ou menos kantu ku N pudi paga. I ta dipindi di montanti ke sinyor tene. Nta na bazi di kila ke no ta stipulau no presu. Nton, i sta muitu ben, purke el fala-n ba 7 milhon. Nton, en vez di 7 milhon, N na da bos 15 milhon. Na kel 15 milhon, bu na dal 13, ki 2 milhon bu na leba. Ok, nton, na e sintidu, ami N ka tene nada ku N pudi fala, a não ser obrigadu. Obrigadu, i ami, ku ajuda di Deus, diretor Kaseke, N konfia nel. I diretor ke bu sibi kuma, i ka tene problema kuantu es situasons. I na fasil na manera ku bu misti. Kila fika diskansadu. Ok, muitu obrigadu. N foron ta bai kes titulu li. Ok. Bon, N na dixau inda. Bon dia. Ok, obrigadu. Ku tudu gostu, bon. Não, estou. Bora, Pedro. Bo i tira liña sin. Asin ku bu na sibi fasi ben. N na sinau inda tira liña, te N ba ta sinau fasi kordon. Kila tudu N na bin pudi. Tok N ta pudi es. Ke, no na bindi nan o no na pui dentru? No na bindi, ma N ta fasil nan di bindi. N na falau. El. Sim, senhor. Oh, sim, sim. Sim, senhora. Sim, senhora. Kila na sedu no kuartu i no kaza di banhu. Kaza di banhu. Kaza di ladu la, i prisiza pa mininus. Kau sta en konta. Kau sta en konta. Sim, senhora. I parte ali, zonas di lavatóriu. Oh, sim, senhora. Sim, sim, sim. Tá bom. Sim, senhora, pa. Vetor, wala kurpu, sin. Abo, li sta en konta. Li sta en konta. Sim, senhor. Nau, bu tene bon skolha. Claro. Tá bom. Nha xefe na gosta dessa? É muito bonito, também confortável. Sim, senhor. Confortável? Ali para escritório, para visita. Sim, sim. Olha, es, es mas minjor di ki kil utru. Sin? Sim, senhor. Es? Pronto, tá. Sin. Es minjor. Formidável. Bem confortável. Sim, senhor. Sim, senhor. I madeira natural di Brasil. Ah, é por isso. Estará próprio para minha chefe. Sim, senhor. Bajuda, bo mame? Mama bai bindi. Bo pape ke da-n ba mobilia pa N tisi. Mobilia? Bo pape da-n ba mobilia pa N tisi. N rianta la fora. Nha pape propi? Ai. Mobilia? Mobilia. Ami i kondutor di empreza mobiliaria Gada. Pa no kau? Pa bo kasa. Bo pape ka diretor? Luya, Ludi, pa no kau? Iya. Ndira, i algin falau sin. No bai pa bañu. No bai, sta la fora. Es i di nos. Dira, papá fasi bon kusa. I papá gosta di nos, de. Ai, kredi! Ludi, Ludi, bu ka na bai choma mama? N na bai choma mama. Ba ta jubi kusa. Kredi! Ko fiko sei de. Nin ku N ka na bai. Nin ku. Ludi, janti. Ku junda yen, anta bu pui na bu kurpu, anta bu bin sedu di bo son. Ludi, no. N na bai choma mama. Ma ko fiko sei de. Ta bota. Bu ta pera un bon amigu. Oi, tiu. Bin li pa N ba ta ojau, bin li pa N ba ta ojau. Pa sinta li. Sinta la pa N ba ta ojau. I papá ki dau es propi. El ki dan el pa N tisi. No papé ki diretor. Iya. El ki dan el. Mama, mama. Bin no bai son kasa. Ke ku ten? Papá manda mobilia. Ike ke mobilia sai? Mobilia manga del, mama, no bai son. Bin no bai. Jubi, ba ta jubi nha kusa. Mama, ike. Ai, ke ku bo tisi? Kredi. Kuma oye kari. Mama, pera N fala inda algin mantenha. Bo tardi. El ki tisi. Kredi. Kuma bo ba ke dale. Mama, no pui el dentru. Mama, ka na choma nan ki bu amiga Isa, i bin jubi son? Pera inda N jubi, N ka fia inda. Papá ku manda. Manda. Yes. Aos Deus ja abri nha página, bo. Amigu, judan ja nan no rukuji, ta kun saba. Ami N ka na sinta ja nan. Lanta no rukuji kusas. Jubi li ba, kuri ba choma de nha amiga Isa la, kila pa i bin judan rukuji kusas. Bai tambi. No na lambu kila primeru. Ke ami son ku na Pera, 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 N choma utru jinti, Isa ta bin judan. Janti ba choma jinti. Ka kila di alegria bin torna nan bu tristeza. Pe? Kuma ku fasilita? Mana, mana! Bai kuri, nha mamé ko, bai di gatu mobilia. Mami. Ai, nha amiga, N ka fia. Ai, nha amiga. Ai, nha amiga. Aos la, Deus abri nha página. Jubi li. Bai judan rukuji ja nan. N na fasi trabalhu. Pudi da Papá ku kumpra. Deus ama mi mas tudu. Pabia di Cristo. Nha kolega, papá ku kumpra. Nha primu fasi trabalhu. El ku fasi trabalhu. Titio, papá ku kumpra kusas tudu. Fasi bon trabalhu. Fasi bon trabalhu, asin propi. Epa. Judanu rukuji. N sta ku presa, ba ta rukuji, bo. Titio, ba ta judanu. Ntindi, N na bai trabalhu sin. Subrinha, N ka nega. E kusa pisadu. No pega, no pega, no pega. N fala no pega, no bai son. Bo juda, bo juda. Da pa kila bin juda Mpadi. Mpadi, son pa bin juda, una koladu juda buni. Juda mama la. Abo ka zikne. Bai. La tere pa. Io, no pudi leba kila pani. Titio, i pisadu. Kuma, chiga la? Puxa diritu. No kumsa, bai. Bu ka na sinti kalur? Por que não? Tira, tira kasaku. Com licença. Lisensa, chiga. Sta bon. Obrigadu, obrigadu. Obrigadu, obrigadu. Nada, nada. Sta à vontade, o. Ali kamaron ku N purparau. Ah, é? Sta li tudu. Ah, tá. Prova son bu sinti kuma ki sta. Dá cá um beijo. Sim, senhor. Hã? Tá bom? De A a Z, Deus ku pudi ntindi. Nau, Deus ku pudi ntindi. Nau, nau, nau. Ai. Obi son. Bu sibi ja, N ten dus forsa. Sin. Un forsa na fugon, i un forsa na... Bu na oja. N ka ta fia, ne? Amor. Ah, bu gosta? Sta diritu. Falan, anta bu amiga? Nha amiga Isa. Isa, sin, sin, Isa. I na bin, i na bin, i na bin, i na bin, sin, i na bin. N pensa son i sta na kaminhu. Ah, é? Sin, sin. Isa i ka ta falta. Nha amiga. Vou dar um bom par pra cá. É. Vou dar um bom par. N pensa son i sta na kaminhu. Ah, é? Nha amiga sta li prontu. Ei, nha amiga, ja N chiga. Nha amiga, nha amiga. Nha tia, N na fala mantenha. Nau, nau, fala. É. Kuma ku sta? Tudo bem, tudo bem. Sta diritu? Está tudo bem. Kuma ku sta? Sim, tudo bem. Trabalhu? Tudu ben. Sinta, nha amiga. Nha amiga, ali kusa, sta à vontade. Nha amiga, li i son pa kume. Nau, son pa kume, nha amiga. Serveja, ne? Serveja tambi. Olha. Pera, N na abri, nha amiga. Nau, N fika nan na vinhu, N na fika nan na vinhu, N ka muitu fraku. É, nha amiga, está à vontade. Especialmente é meu. I son pa kume, i son pa kume. Sta à vontade, sta à vontade. Amiga, pera, pera, pera. Ei, kume, kume, fika à vontade. Ah, é. N gosta di kume. Fika à vontade, nha amiga. Ai. Ali, kusa la, limon ku N purpara li. Anta bu malgeta chiga? Nau, nau, malgeta ka muitu chiu. Ah, sta. Malgeta ka muitu chiu. Nau, ba pui mon propi. É? Bai pui mon. Ma sta bon, anta fika à vontade, fika na kasa. Nau, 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 nau. É, fika à vontade. Ta son kuandu bu kaska kamaron. É. Kuandu sedu ku bu pudi kaska ku mon propi. É, sta bon. Son. Calma, Pedro. Eu quero o papel, só. Nha amiga, nha amiga, sta ben, você? Foi a casa piranha. Nau, kurpu propi son ta kuma. I sta nan sabi, nha amiga. Abo ka sibi. Mario, ma fio, bisa, Mario. Bisa. Kefo, Mario? Polon. Hã? Monte Vaqueiro. Bo tardi, bo tardi. Bo tardi. Bo tardi. Primu. Primu, primu, sta susu pa mi, kamaron. Sin, sin, i bardadi. Kuma ku sta, primu? Sta ben, tudu ben. Sta mas ali. Kuma ku sta, pa? Sta bon. Ten ali kamaron, ali ten un monti. N na pega, N na pega, N na pega, N na pega. Monte do Vaqueiro, Vaqueiro. Branku. Sta avontadi. Toma ku un mini. Kila i bardadi. Kila i bardadi. Primu, odja, N misti ba odjau, un asuntu. Nau, primu, toma, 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 toma. Toma. Toma, toma. Pa. N misti ba odjau pa no papia un asuntu urjenti, pur favor. Na, primu, pera, toma un kusa la, un kalemen. Primu, ten ku no bai. Na, primu, toma un kopu la. Na, fasi, ten ku no bai, un asuntu urjenti ku no dibi papia gosi. Pa no pudi bai un volta, no ka tarda. Ten pasiensa, ten pasiensa. No bai. I sta me problema. Konta. Nau, nau. Primu, kusas falia. Kusas falia tudu. Kal el? Kargus, mobilia ki dibi di para ba na kasa dus, na kasa un ki para nel. Pam! La ki fika. N sai son justamenti, N odja nan kargus na ientra. Na, pera, rapas ki di karu leba kusa pa kusa ka. El ki N na falau. El ki N na falau. Ai, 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 ai. Korson kinti, N ka pudi falal, kinti-kinti pa N odja primu N kontal. Primu, e rukudjil dja dentru, e sta na, N fala. N odja e na rukudji nan, e na rukudji nan. Un pur un e na rukudji nan. Ai, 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 primu, no bai, bu ten pasiensa. Ka sibi. Ai, mama, papa! Ai, papa, bunitu! Ai, Mateus, kredu, algu surprendenti. Ai, o Deus, abri nha pajina. Ai, nau, no sinta. Liga, liga, pos. Liga, liga, fika nda. Papa, el i bunitu, N gosta del. Dan bu mame bata le, bo. Papa, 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 papa. Si sibi fina na fera bati. Nau, manera ki N na fasi. Imuson kargan. Imuson, imuson. Oe, ta rodi ka ta ngana algin. Imuson kargan de, tisi. Imuson. Papa, bastanti bunitu. Oi, bunitu. Ngana wali, ngana wali. Io, gosi, bu sibi ke ku falta agora, Mateus. Bu kumpran ki fiu masisu ku minjeris gosi ta ronka. El ku N misti gosi. Kila ku bu misti? Fiu masisu. Sta bon. Bu odja, bu odja e dia, tene nha garganti na kumpridu nan i bai. Pur Deus, Deus, i na kumpridu garganti, kumsa bida jirafa. Pera, no sinta, pera, pera. Nau, N ka pudi sinta, N na sinti, N na sinti sufokadu. N na sinti bu. Bai laba, bai laba. Ei, bai laba, bai laba, pur favor. Ora ku se kombina, ora ku se kombina. Ora ia, no bibi tambi. Mateus, sta bon. Pera, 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 bu pera, bu pera. Bu pera, nha amiga, bu pera, na serveja, nau, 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 pera. Mateus, Armando, N ka na odja pa tu, nau, kamarada. Nau, ma N tene saku. Nha pape ten ku sinta, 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 sinta. Ia, Petru moro propi. Petru moro propi. Na tchora, bai tchora. N ka sibi son kal koldadi kabesa ki tene. Djubi minjer ki kastiga, ki padi dja kuatru fidju ku ki minjer. Gosi i misti da ki minjer kosta. Minjer tudu dia, minjer na tchoman, i na da kexa. Kexa di Kaseke. Kexa di Kaseke. Pabia i sai, i sai. Ora ku bu obi si nomi Kaseke, bu sibi kuma kaseke ka ta medi iagu kinti. Kila bardadi. I kila. I dispista, i sai na rua, kompletamenti i sai na rua, i misti bandona ki minjer. Kaseke, kaseke ka ta medi iagu kinti. Bo tardi, o, bo tardi. Bo tardi, bo tardi. Kuma? Ali, ali. Nda, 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 nda. Djubi, justamenti li ki N sta pa bin ba. Li ki N sta pa bin. Kusas falia. An? Falia tudu. Kontan de, kontan de. Diretor Kaseke. I Kaseke. Mas si problema ku no na papia agora li. Agora i bu primu. Si problema ku no na papia li. Bo pera N konta bos. Djubi, mobilias ki dibi di ientra na kasa un, na kasa dus ki para. Ki mosa ki panha, i fasi si strela. Pera, diskulpa nde. Mobilia ki dibi ientra na kasa dus, na kasa un ki para nel. Ben fitu, justisa. Justisa di Deus. N fala, na kau di si minjer propi ki kasa. La ki mobilia para nel. Pa ke ku N na falau? Si es i ka bada algu asin, pa nyera bada bendian. Nau, omi ki mandadu. Kila ku sibi fasi nan tarbadju, kila i omi. Alo, alo, alo. E gaju na brinka ku nha vida, pa. Desdi ora N na liga telefoni, ka na pasa. N ka sibi ke ku na pasa asin. Algin ta burla, dipus. Kuma ki pusivel? Alo, alo. Alo. Fumu ku na bin, ku N odja nda. Fumu ku na bin. E gaju, purke sta na si malandrisa, ora ku N na liga i na disliga telefoni. Mas si fia kuma N na para, N na bai na instansia superior, i ka na fia. I na fasi si tarbadju. E gajus misti leba bida son na malandrisa na e tera, pa. I toma montanti di dinheru pa un semana. Dja i na bai pa 2 semana i tal, i ka na fasi. Ora ku N na liga, i na disliga telefoni. Suma N ka sibi ke ku na pasa. Si kalha N fasi ultimu tentativa. E gaju, ami ki misti leba sin. I disliga. Bu fala bu primu, di tapadu. Di tapadu. Es ka tapadu agora. Di tapadu de, es garandi dimas. Es ka tapadu. Es nan propi ki diritu. Kontal bardadi. Bu sibi kuma? Es N ta reta kontal. Io. E ki nomi di diretor Kaseke ki tene, kuma kaseke ka ta medi iagu kinti. Kuma i na konfundi? Na, ma pera, si bu bira, bu bira garandi, ma i na konfundi. Pera, pera, pera. Pera. Kaseke ka ta medi iagu kinti. Ma e dia li i sai sertu. I sai suma fison na udju di galinha. Io! Deus! I dipus, N ka kaba de. N ka kaba. Es ku N ta kontau ba. Bai kasadu ku no odja sin, kasadu, kasadu. Ki paradu i solteru. Es ku N misti kontau. Ami kasadu ki paradu solteru. Na, ka paradu, na, na, ma, na, titiu, titiu. I na fala ami kasadu ki paradu solteru. Nan bandidu i ami. Pera de. Notifikan sin, kin ki N iara ki notifikan? Kin ki N iara? Kin ki N iara? Kin ki N iara? Ora, komparesi, judisiaria, 4 oras na judisiaria. Ami? N ten kel. Ai, Deus. Na e tera li sin, ko ko te anda, kin ki N iara ki ba notifikan sin? N ka ten nada ku ningin, ai, ta ten ku bo. Ai, Deus, kin ki N kansa iara? Judisiaria 4 ora. Ma N na bai, N na sibi. N na sibi kin ki N iara, pa, N ka pudi, nau, nau, nau. Nau, N ka iara ningin. Judisiaria 4 ora. Pidi komparensia. I ku nha nomi. Sekretaria! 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 Sin, sinhor doutor. Ami diretor jeral, ka ami ki doutor. Djubi, kin ki tisi e dokumentu? Un sinhor ki tisil, i dan el, i fala pa N ntregau. I bai? I bai disna. I kexa di mi na judisiaria, kuma pa N bai la 4 ora. Bu sibi kin ki N iara tambi? N ka sibi. Abo ku bu business. N ka sibi. Stop. Pera, pera.